မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸဝ်ႈၶမ်း မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 21 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 2 ပီ 2020 ၶႃႈ ပီတႆးၶႃႈ 2114 ၼီႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉၼေႃႈ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်းပၢႆၼႆႉၼေႃႈ 15 ၼႃးထီးၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈမႃးႁူပ်ႉ မႃးထူပ်းၺႃးၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ တင်းၶႃႈၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လၢႆးၵၢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ပုၵ်ႉတႆးတိုၼ်ႇ ၵေႃႈဢဝ်ၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ မႃးထွမ်ႇၶၢဝ်ႇ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ၵၢၼ်သိုၵ်း ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ၶေႃႈထီႉ 1 ၼေႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈဢိင်မႃးတီႈၶၢဝ်ႇ ၶွင်ထႆး TPS ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈပဵၼ်ၽႃႇသႃႇထႆးၼႆႉၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ လႄႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ လွင်ႈတၢင်း ပဵၼ်မႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈၽႃႇသႃႇထႆးၼႆႉၼေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇသမ်ႉ ၶိုၼ်း ပိၼ်ႇမႃးပဵၼ် လိၵ်ႈတႆးၼႆႉၼေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ သင်ဝႃႈ မီးလွင်ႈၽိတ်း လွင်ႈထုၵ်ႇၼႆၵေႃႈ ပွႆႇဝၢင်းၶႂၢင်းပၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၶႃႈၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈသမ်ႉတႅမ်ႈဝႆႉလိၵ်ႈထႆးၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉ ပႄႇမႃးပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈတေမီးၽိတ်းမီးထုၵ်ႇၽွင်ႈၼႆၵေႃႈ ယႃႇဝႃႈၵၼ်ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးထွမ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ယူႇၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ပေႃးလႆႈၵႂႃႇယူႇဝႆႉတႂ်ႈ ဢႃႇၼႃႇဢေႃးၸႃႇၶွင် သိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ မႃးပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ႁႃႉ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၶၢဝ်းတၢင်း 72 ပီ 73 ပီယဝ်ႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပႆႇမီးလွင်ႈ သုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ႁင်းၶေႃလႄႈ သုၼ်ႇတႅပ်းတတ်းဝႆႉႁင်းၶေႃသင်ၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးထွမ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ယွၼ်ႉသင်လႄႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် တုၵ်းယွၼ်းလွင်ႈ ဢုပ်ႉပိူင်ႇႁင်းၶေႃၼႆႉၼေႃႈ လိူၼ်ထီႉ 1 ၼႆႉၼေႃႈ ပီ 2430 ၼႆႉၼေႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉလႆႈၶဝ်ႈမႃးယိုတ်းဢဝ်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် မိူင်းတႆးလႄႈ ထႅင်ႈႁူၵ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ႁူမ်ႈပႃးတင်းမိူင်းမၢၼ်ႈႁႃႉ ပီႈၼွင်ႉတႆးၽႅၼ်ႇလိၼ်ယႂ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼႆႉၼႆႉ တေမီးဝႆႉယူႇၸဵတ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ႁူမ်ႈပႃးမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၼိုင်ႈမိူင်းလႄႈ မိူင်းပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း မိူၼ်ပီႈၼွင်ႉယၢင်း ပီႈၼွင်ႉၶႅင် ပီႈၼွင်ႉၶၢင် ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ထႅင်ႈႁူၵ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ႁူမ်ႈမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၸဵတ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈၶိုၼ်ႈပဵၼ်မိူင်းၶိုၼ်ႈၶွင်ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ မိူဝ်ႈပီၼႆႉၼေႃႈ 2490 ၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းၵမ်ႇၽႃႇ ပွၵ်ႈၵမ်းသွင် ဢင်းၵိတ်ႉလႄႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ လႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်းၵၼ်ဝႃႈ ဝၢႆးသေ သိုၵ်းၵမ်ႇၽႃႇ ပွၵ်ႈၵမ်းသွင် သုတ်းသဵင်ႈၵႂႃႇယဝ်ႉ တေဢၢပ်ႈပၼ်ၶိုၼ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ၼႆယဝ်ႉဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ ၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ သွင် မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ တီႈယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ တင်းမူတ်းၵေႃႈ မီးဝႆႉယူႇၸဵတ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ၼိုင်ႈမိူင်းလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ပီႈၼွင်ႉၶၢင် ပီႈၼွင်ႉၶႅင် ပီႈၼွင်ႉယၢင်း ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉထႅင်ႈ ႁူၵ်းမိူင်းႁႃႉ ႁူမ်ႈၵၼ်တင်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈၵေႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉ ၸဵတ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈၶႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈၼႆႉၼေႃႈ သင်ၶႂ်ႈလႆႈၶိုၼ်းမိူင်း ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ တေလႆႈႁူမ်ႈၵၼ် ၵူႈမိူင်းမိူင်းသေ ႁႂ်ႈပဵၼ်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးမႃးၶႆႈၶိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်ဢၼ်လီၸဵပ်းၸႂ်ဝႆႉၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်း သၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး ပေႃးလႆႈတူၵ်းၵႂႃႇယူႇဝႆႉတႂ်ႈဢႃႇၼႃႇဢေႃးၸႃႇၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉႁႃႉ တေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးတေဝႃႈတႄႉၼႆႉၼေႃႈ တူၼ်ႈႁဵတ်ႇတူၼ်ႈတေႃမၼ်းၵေႃႈ မႃးၸၢၵ်ႇဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈ မၼ်းႁႂ်ႈမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈလႄႈ တင်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ႁူမ်ႈပဵၼ် မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ ဢမ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်ပဵၼ်မိူင်းလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇပၼ်ၶိုၼ်း ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈလႄႈ တင်းတူဝ်တႅၼ်းၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸွမ်ႁၢၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈ ႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ်သေလႄႈ ၵႂႃႇတုၵ်းယွၼ်းဢဝ်ၶိုၼ်း တီႈဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢင်းၵိတ်ႉၵေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈပၼ်မႃးၶိုၼ်း မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မိူင်းမၢၼ်ႈ ၵေႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 12 ၼႆႉၼေႃႈ လိူၼ်ထူၼ်ႈ 2 ၼႆႉၼေႃႈ ပီ 2490 ၼႆႉၼေႃႈ ၽူႈၼမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸွမ်ႁၢၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းလႄႈ ၽူႈၼမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး 23 ၵေႃႉၼႆႉ လႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်းၵၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်မႃးလိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၼႃႇ။ ပေႃးယူႇၵႂႃႇၸွမ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မႃး ထိုင် 10 ပီယဝ်ႉဢႃႈ မိူင်းလႂ်ၶႂ်ႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၵွႆးႁင်းၶေႃ ၵေႃႈလႆႈဝႃႈၼႆဢႃႈ။ လိူၼ်ထီႉ 4 ပီ 2490 ဢႃႈ လႆႈၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ တႃႇတေတႅမ်ႈပိူင်ငဝ်ႈပိုင်းမိူင်းဢႃႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ပွၵ်ႈၵမ်းလႅၵ်ႈလႄႈ ပွၵ်ႈၵမ်းဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ဝႃႈၼႆဢႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတေတႅမ်ႈဝႆႉပႃး လွင်ႈတေၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ႁႂ်ႈဢွၵ်ႇၵႂႃႇ ဢုပ်ႉပိူင်ႇႁင်းၶေႃ လႆႈႁင်း လႆႈမိူင်းၽႂ်မိူင်းမၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေတႅမ်ႈဝႆႉၼႂ်း မၢႆမီႈၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ လွင်ႈလႆႈလူင်းလၢႆးမိုဝ်းၼႆႉၼေႃႈ လိၵ်ႈႁူမ်ႈမၢႆပၢင်လူင်ၸွမ်းၵၼ်မႃးယဝ်ႉၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ တူဝ်တႅၼ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႃႇ ၸွမ်ႁၢၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းၼႃႇ လိူၼ်ထီႉ 7 လိူၼ်ဢင်းၵိတ်ႉ လိူၼ်ထီႉ 7 ၼႆႉၼေႃႈ 2490 ၸွမ်ႁၢၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းလႄႈ ၽူႈၶဝ်ႈပႃးၼႂ်းပၸုမ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈၽွင်းယၢမ်းတိုၵ်ႉပၸုမ်းဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်ယူႇၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ လွင်ႈပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႄႈ သင်ဝႃႈယူႇၵၼ်မႃးၼႆႉၼေႃႈ ၶူပ်ႉထိုင် 10 ပီၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈတေၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇမိူင်းၽႂ်မိူင်းမၼ်းလႆႈလႄႈ ဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းၽႂ်မိူင်းမၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ဢုပ်ႉပိူင်ႇႁင်းၶေႃလႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ လႆႈမီးၵူၼ်းႁၢႆႉ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းႁွင်ႈပၸုမ်းသေလႄႈၼႆႉၼေႃႈ ဢဝ်ၵွင်ႈယိုဝ်းသႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၸွမ်ႁၢၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်း ပေႃးလႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇထၢင်ႇတီႈ ၼႂ်းႁွင်ႈပၸုမ်းၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ထိုင်မႃးပီ 2500 2500 ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈၶူပ်ႉႁွပ်ႈ 10 ပီတဵမ်ၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၼေႃႈ လႆႈၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇ တႂ်ႈ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇမႃးၶိုၼ်းၼႆႉၼေႃႈ တီႈတႂ်ႈမိုဝ်းၶွင်ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈၶူပ်ႉႁွပ်ႈ 10 ပီတဵမ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈၶိုၼ်းမႃး ယွၼ်းဢဝ်ၶိုၼ်းတီႈဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉလႄႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈၶူပ်ႉႁွပ်ႈ 10 ပီတဵမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ထိုင်မႃးၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈမႃးယွၼ်း ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽၢႆႇသိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈဢမ်ႇပၼ်ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီး မူႇလႂ်ၸုမ်းလႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ၽၢတ်ႇဢွၵ်ႇမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မိူင်းမၢၼ်ႈလႆႈၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈတိုၵ်ႉယူႇဝႆႉၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ယူႇ ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ထိုင်မႃးလိူၼ်ထီႉ 2 ၼႆႉၼေႃႈ ပီ 2505 ၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လႆႈဢွၵ်ႇမႃးၼႄၵၢင်ၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ တုၵ်းယွၼ်းသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ႁင်းၶေႃလႄႈ သုၼ်ႇတႅပ်းတတ်းႁင်းၶေႃၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်းၽႂ်မၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ပေႃးတဵမ် မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၵႂႃႇသဵင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈမိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈ လႆႈလူႉလႆႈတၢႆ လႆႈႁၢႆၵႂႃႇၵေႃႈမီးတင်းၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉ ၶႃႈၸဝ်ႈယွတ်ႈၼုမ်ႇတႄႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉၵေႃႈလဵၵ်ႉယူႇၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈယိၼ်းၶၢဝ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် ပူႇမွၼ်ႇၼႃးယၢဝ်းၶႃႈ ၶႆႈၼႄၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၸၢႆးၼုမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတၼ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉပၢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ် လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵျွင်းၵေႃႈလီ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၵျွင်းသႃးၵေႃႈလီ ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈလီၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ဢွၵ်ႇမႃး ၼႄၵၢင်ၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူင်းတႆးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပျႃႉသၼ်ႇတႃႉၼႆႉၼေႃႈ။ ပျႃႉသၼ်ႇတႃႉ ၼႄၵၢင်ၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ တေႃႇလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇပေႉလႆႈၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇပေႉတင်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ။ လႄႈၵေႃႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၵျွင်း ဢမ်ႇဝႃႈပဵၼ်ၵျွင်းသႃးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈထုၵ်ႇၶႃႈတၢႆ ႁႅမ်တၢႆၼႆႉၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူၵ်းၶွၵ်ႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း မိူဝ်ႈပီ 2505 ၼႆႉၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈပဵၼ် ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ဢွၼ်ၵၼ်ဢွၵ်ႇမႃး ပျႃႉသၼ်ႇတႃႉ ၼႄၵၢင်ၸႂ်ၼႆႉၼေႃႈ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ၼႂ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး။ ၵူၺ်းၵႃႈ လႆႈတူၵ်းသုမ်းၽၢႆႇလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၵႂႃႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇပေႉလႆႈၼႆႉ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆး လႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ မီးဝႆႉမိုဝ်းပဝ်ႇၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ။ မိုဝ်းလၢႆလၢႆ တေၵႂႃႇသူႈ ၵူၼ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ သမ်ႉယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်း တဵမ်မိုဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ သမ်ႉဢမ်ႇမီးသင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်လႄႈ လႆႈတူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈလႆႈလူႉႁၢႆတၢႆၵႂႃႇ ၵေႃႈမီးတင်းၼမ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈထုၵ်ႇတီႉၺွပ်းၼႆႉၼေႃႈ တူၵ်းၶွၵ်ႈၵႂႃႇၵေႃႈ မီးဝႆႉတင်းၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ ပူၼ်ႉဝႃႈ တေဢွၵ်ႇၶွၵ်ႈမႃးၵၼ်ၶိုၼ်းမူတ်းယဝ်ႉ ၼင်ႇၵဝ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပူၼ်ႉမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ။ ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ 2563 ၼႆႉၼေႃႈ ပီ 2020 ယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပူၼ်ႉမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်တႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၽွင်းယၢမ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၽွင်းယၢမ်း ၸွမ်သိုၵ်းၼေႇဝိၼ်းၼႆႉၼေႃႈ ၸွမ်သိုၵ်းၼေႇဝိၼ်း ယိုတ်းဢဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢႃႇၼႃႇတီႈလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုပ်ႇယႃႉပႅတ်ႈၼႆႉၼေႃႈ မၢႆမီႈၸိုင်ႈမိူင်း ပိူင်ငဝ်ႈပိုင်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ပီ 2490 ၼၼ်ႉ ပႅတ်ႈဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ထိုင်မႃး မၢႆမီႈၸိုင်ႈမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ပိူင်ငဝ်ႈပိုင်းမိူင်း 2008 ၶႃႈ။ တီႈဢၼ် ၽၢႆႇသိုၵ်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမၢၼ်ႈၶဝ် ပဵၼ်ၽူႈဢၼ်တႅမ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးၵူၺ်း ဢမ်ႇလႆႈၵၢင်ၸႂ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၼေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈ ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမီးသုၼ်ႇလူမ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈမီးၽွၼ်းလီသင်တႄႉတႄႉၼႆႉၼေႃႈ။ ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ၽွင်းယၢမ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉလႆႈမီးတၢင်းယူႇယၢပ်ႇၵိၼ်းၸႂ် ႁင်းၽႂ်ႁင်းမၼ်းဝႆႉယူႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈလွတ်ႈၽေးလႄႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇသေၼႆႉၼႆႉၶႃႈ မႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇၶေႃႈထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ႁိူဝ်းမိၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ထုၵ်ႇယိုဝ်းတီႈ ၸႄႈဝဵင်းပူႇတီႇတွင်ႇၼႆႉၼေႃႈ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းရၶႅင်ႇၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယိုဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ယွၼ်ႉဝႃႈ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ဝႆႉပၢင်တိုၵ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈတင်း သိုၵ်းရၶႅင်ႇ ဢေႇဢေႇ ယူႇၶိူဝ်းၶိူဝ်းယႂ်ႇယႂ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇမိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈ ၶိူင်ႈမိၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၶိူင်ႈမိၼ်ၺႃးယိုဝ်းၼႆႉၼေႃႈ တီႈမိူင်းရၶႅင်ႇၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်သိုၵ်းရၶႅင်ႇၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းယိုဝ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈဝႃႈ ပေႃးဢၼ်ၶိူင်ႈမိၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ၶိူင်ႈမိၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈမႃးၵေႃႈ ဢဝ်ၵွင်ႈၸၢၵ်ႈလူင် ယိုဝ်းသႂ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်ၶီႇမႃးၼိူဝ်ၶိူင်ႈမိၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈတေပဵၼ် ၽွင်းလူင်ၼႆႉၼေႃႈ မိူင်းရၶႅင်ႇလႄႈ ၽွင်းလူင်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈမီးလွင်ႈ မၢတ်ႇၸဵပ်းသင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ၶိူင်ႈမိၼ်တႄႉၵေႃႈ လူႉၵွႆယူႇ ဢိတ်းဢွတ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁူႉယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈ ႁိူဝ်းမိၼ်ဢၼ်တီႈထုၵ်ႇယိုဝ်းမိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈပဵၼ်ၽၢႆႇသိုၵ်းရၶႅင်ႇဢေႇၶဝ် ပဵၼ်ၵူၼ်းပိုတ်းယိုဝ်းၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈ ၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈသိုၵ်းရၶႅင်ႇဢေႇၼႆႉၼေႃႈ တိုၵ်ႉမီးၵၢၼ်ၶေႉၶႅင်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၵၢၼ်သိုၵ်းတေႃႇၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ပိုတ်းယိုဝ်းၵၼ်ယူႇၼၼ်ႉ လႆႈမီးႁိူဝ်းမိၼ်ၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ လႆႈၽၢၼ်ႇမႃးၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းရၶႅင်ႇဢေႇၶဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်ၵွင်ႈၸၢၵ်ႈယိုဝ်းသႂ်ႇၵမ်းလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်တီႈၶီႇမႃးတီႈပူၼ်ႁိူဝ်းမိၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁပ်ႉမၢတ်ႇၸဵပ်းသင်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈတေမီး ၽွင်းလူင်မိူင်းရၶႅင်ႇလႄႈ ၽွင်းလူင်မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈၶီႇမႃးၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇတီႈႁိူဝ်းမိၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈထုၵ်ႇယိုဝ်းမိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ဝၼ်းထီႉ ဝၼ်းထီႉ 19 ဝၼ်းထီႉ 20 ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁူႉၼႄႈၼွၼ်းယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈၵူၼ်းတီႈယိုဝ်းႁိူဝ်းမိၼ်ၵေႃႈပဵၼ်သိုၵ်းရၶႅင်ႇဢေႇၶဝ် ပဵၼ်ၵူၼ်းပိုတ်းယိုဝ်းၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇၶွင်တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇဢေႇ ဢွၵ်ႇမႃးယွမ်းႁပ်ႉၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းယိုဝ်း ႁိူဝ်းမိၼ်ၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်ၽၢၼ်ႇမႃးတီႈၼႂ်းၵႄႈၵၢင်ပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈသိုၵ်းရၶႅင်ႇဢေႇၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တွၼ်ႈတႃႇၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ လၢႆးၵၢၼ်ပုၵ်ႉတႆးတိုၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေယွၼ်းၵိုတ်းလိုဝ်ႈဝႆႉၵွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈ ထႅင်ႈဝၼ်းၼႃႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။